Mo blitani na ane, mo blitani na banore. Ndia de kuwate. Ita akono konde betam. Lekore. Mo blitani kube pratikita ya akono. Breye ta biare akono, nu muta biare newan. Empresa akono Robinson, familia Robinson akono. Kono ke akono nete, ikite megaproyecto ne. Ya akono to akono. Ton ke ora breni ukro kro. Ya akono ti tama ke tuare mai, ani tiembe. Biare newan. Dua akono reunión mikaba. Semana komero to yo cacica, cacique sewe. Munda akono ne to. Ani ti ta apoyo korere betamo. Jadi dan ke nauti. Ustedes son caciques. Lo que ustedes quieren para su pueblo y por su futuro, yo no voy a sustentar. Porque yo represento a ustedes ante la ley. Así es. Decisión tä mun kisete, decisión tä mun kisete. Ti bi niere krere mue. Jondron tuin blo tie ti bi niere, akwa mun ti korore, vale de la nicu, cada madera no, biare le dinero y mun ruore tikwe. Ruin bati kwa ki mwe, akwa ti bi blite lere. Ira ruin nuko ayi entre. Yerre yo. Ti bi niere kore. Jondron tuin blo mue. Jondron tuin blo ya ne mue yere ba tuin blo mue, ani ni yibi nyangi te gite tibi. Re ba kise kata kabätä. ¿Quién va a sufrir? El que vive en la comunidad y lo futuro va a sufrir de eso. Porque hay convenio, cada convenio nosotros. Acuerdo, joni ni kori gore hay, kwin krubäte, mun ne krubäte. Akwa noko bie kite elementar, noko bie kite kuindari, kädrie, nudro kä bätä ne lebi kuru, tiba kise kite kä bätä, ye mika bie tuari. Niaratre krava di. Noko. Librate mo ko, grate, o doko. Está aquí, me disculpa. Cuando nosotros decíamos, para tiempo de invasión de los coloniales, nos engañaron nuestros ancestros, nuestros abuelos por un espejo. Y nosotros decía así: yo estuviera en ese momento, yo no engañaría por un espejo, yo defendería. Ahora estamos hoy. Pero le voy a decir hoy a ustedes, para ese tiempo engañar a nuestros abuelos por un espejo, pero ahora nosotros por un centavo vamos a engañar. Porque ni ña centavo ye tuin, ni ña moña ye tuin, uno para uno, que ya se acabó el mundo. Con un centavo ya nosotros entregamos todos los bienes de nosotros. Pero si se terminó ese un centavo, ¿dónde vamos a quedar? Vaya ahí de nuevo, para ver. Mi mani ke kwin. El que quiere vender finca, el que quiere vender terreno, el que quiere regalar, vaya a ese lugar que así te va a regalar, así te va a dar por un centavo. Aquí hay muchas migraciones entrando ahorita mismo por frontera, buscando la ciudad de Panamá. ¿Quién va a defender? Ni mi guagua dirá. Así, abuelo me paga mi trabajo, yo voy a pagar. Pero ese abuelo va a trabajar, abuelo está mandando trabajar para él o para todos que vamos a comer juntos en la casa. Si abuelo me va a pagar, yo voy a trabajar. Si no, yo no voy a ir. Pero el trabajo, ¿para quién? Para mí mismo. Yo tengo que pedir para que me pague. A ver, korere. Ya mi tan ti te kribar munda. Mun denian tibore. Bätä ti tä niere korere. Mun ñobti, mun bira kwitabo ko serare jate dan. Ti bi niere. Nibira mun ka ti tä niere korere. Ana bati ben madabo ko. Agora musu tigo ñaka profesional comarca te. Agora musu tigo ñaka mundiare jire, tingu ya kumika ja bätä. Hay que venga otro va a conducir. Mejor dejarlo. Para que un muru sai ko. Ni tä jan, ni tä jan. Ña ni da ya korere. 25 años no tuvimos orientación, mi pueblo no tuvo orientación. ¿Por qué? ¿Ñobätä? Otro ni ti kräke, a mene ni ti kräke, mene ña ni ti kräke, ño ni ba nemen dibätä, ño ni ba ja ngwe. Ne käbätä kädrieta sere. Ni tä kon ngöbe nuen, ni tä gwi ye bro kwe kukwe ña. Ni tä ne dora jurí dare ye bro kwe kukwe ta ye bro to ogon yente. Ne ogon yente, ji ne ogon kwainda. Ni do ni bira ni kete ka hab. Ni do ni kete ka hab ni. Ni arora ogon. Kumu ña ni bita ngwane bini kumu muda ne kure ni bita ngwane ni ogon ni bita bätä. Ani ni kita kobra sega kata bita yera. Ya ni tä kobra. Muchos empresarios, cuánto nos desea estar aquí. Pero nosotros somos mezquinos para nosotros, pero nosotros somos buenos para que otro no viene a sacar nuestra riqueza. Para eso sí somos buenos. Entre familias sí somos malos. Pero para traer otro, para alimentarlo, para eso sí nosotros somos buenos. Para regalar su... Para alimentar. Igual tú no estás regalando. ¿Qué crees? Cuídate. Cuídate, cuídate. Cuídate. Utapi. Ti kwin bien mun jökrä ie. Más que nada, si es que no me entendió, me disculpa. Buenas tardes.